14 gòdnika chłop z Czelna zawòłôł mie, żebë jô nadgònił jachtôrzóm zajce. Przez całi dzéń jachtôrze ùstrzelëlë le jednégò zajca. Òb wieczór z nym zajcã na plecach jô szedł dodóm. Jô so mògã przëbôczëc, że miesąc òb ten wieczór widno swiécył, a że béł dosc tëli mróz. Zajca jô òstawił pò drodze kòl chłopa, a czej jô przëszedł dodóm, tej tam bëłë mòje cotczi, mój wùja, sąsôdczi. Za jaczis sztërk ksądz przëszedł wëspòwiadac mòjã mëmã, dac ji kòmùniã a òstatné namaszczenié. Za jaczis sztót, czej ksądz òdszedł, tej ùmarła mòja mëma. Nigle òna ùmarła, òna sã pòdniosła, przëzdrza sã na mie, chca mie cos rzec, ale ju ni mògła. Zamkła òczë ë ju nie żëła. Tegò jô nigdë w żëcym nie zabôczã.